زندگی نومه. زندگی آدم پیامبر و حوای جه شروع بونه. همونایی که به جای خدای حرف، شیطون حرف گوش هکردنه. وشون سرپیچی هکردنه و انسان و خدای رابطه قطع بیه. وشون اولین کسایی بینه که گناه هکردنه و مرگ به وجود بیامو. وشون سعی هکردنه شه شرمندگی ره با دار گلام دپوشنن، اما خدا وشون پنهونکاری جا راضی نیه. خدا به جای دار گلام وشون ره با حیوون پوست دپوشنیه. خدا شه دست جا انسان شرمندگی ره دپوشنیه. آدم پیامبر و حوا ده تا ریکا داشتنه به اسم هابیل و قابیل. قابیل شه دار میوه ره خدا ره نذر هدایه، اما هابیل اتا حیوون قربونی هکرده، یعنی خون بشنیه. خدا هابیل قربونی ره پسند هکرده، اما قابیل هدیه ره نکرده. قابیل عصبانی بیه. خدا باته ته هدیه از ته دل نیه، همینسه گناه ته دل ره سیو کنه، پس گناه ره اجازه نده وارد باوه. قابیل خشم باعث بیه شه برار ره بکوشه و بعدها قابیل واری آدما زمین ره پر هکردنه. چند صد سال بعد شر و بدی ویشتر بیه، پس خدا باته هیچ کس لیاقت زندگی ره ندارنه، به جز نوح پیامبر و ون خانواده. خدا نوح پیامبر ره امر هکرده تا گترین کشتی ره بسازه و این پیغوم ره برسنه که عذاب خدا نزدیکه و فقط اتا راه بمونسه که خدا رحم کنه و اونم کشتی هسته. مردم دینه نوح پیامبر ره مسخره کردنه که وارش آسمون جا بوارسه و او زمین جا بیرون بزو و مردم اصلاً آماده نینه که طوفان همهٔ آدما و حیوونا ره هلاک هکرده و دنیا وشون گناه وسه از بین بورده. فقط نوح پیامبر و ون خانواده و حیوونایی که کشتی دل دینه نجات بیتنه. بعد ابراهیم پیامبر بیامو، جد ایماندارا. خدا وره فرمون هدا تا ریکا ره قربونی وسه کوه بوره. ابراهیم پیامبر این دستور جه بترسیه، اما اطاعت هکرده و شه ایمانی که به خدا داشته عمل هکرده و ریکا ره کوه بالا بورده. اما وقتی که خواسته شه ریکا ره قربونی هکنه، خدا ون مانع بیه و خدا حیوون ره به جای ریکا برسنیه. حیوون ره آماده هکرده و به جای ون ریکا بشته. خون خون بالا، زندگی زندگی بالا. 400 سال بگذشته و خدا موسی پیامبر ره برسنیه تا اسرائیل مردمون ره مصر جا نجات هده. فرعون مصر پادشاه این موضوع ره قبول نکرده. همینسه خدا 10 تا بلای جا وشون ره مجازات هکرده. آخرین بلای دله خدا گترین ریکای هر سره ره بکوشته، به جز کسایی که قربونی هکردن اتا وره وشون ره امر بیه بیه و وره خون ره شه چارچوب در بپاشینه که اگه فرشته خون ره بوینه متوجه باوه که این تا سره وچون با قربونی نجات بیتنه. هر کس که فرمانبردار خدا باوه وشون وچون نجات گیرنه، اگه نا. اون شو موسی پیامبر پیشگویی اتفاق دکته. شونگ و برمه اون سره‌های دل دیه که خدای رحمت ره با قربونی هکردن قبول نکردنه. بعداً موسی پیامبر خدای دستور، یعنی رسم بخشش بشر گناه که تورات دل بنویشت بیه مردم ره هدا. گناهکار وره بی‌عیب ره کاهن پلی ورده. شه دست ره قربونی سر اشته تا گناه قربونی سر نیشه و گناهکار جا رد باوه. یعنی حیوون قربونی بیه، خون بشنی بیه، گناهکار هم بخشیده بیه. داوود پادشاه و همهٔ پیغمبرون فرمانبردار موسی کتاب بینه. اما همه تعجب کردنه که واقعاً حیوون خون مگه تونه بشر گناه ره دپوشنه و حتماً آینده وشون جواب ره دنه. داوود پیامبر پیشگویی هکرده که اتا پادشاه و نجات‌دهنده ظهور کنه، ونه نسل که با قدرت فرمانروایی کنه، اما وه انسانی فروتن و خوش‌قلب هسته. نجات‌دهنده‌ای که بی‌گناه و پاک و معصوم هسته. وه عذاب وینه و مرنه و فقط وه تونه قربونی همهٔ گناهون باوه، به جای همهٔ قربونیا حساب بونه. عیسی مسیح کلوم دل دنیا بیامو، چون هیچ اتاق خالی دنی‌بیه. باکره کیجای جا دنیا بیامو. ونه نسل سلطنتی بیه، اما شه فقیر بیه. چپونای فقیر و دانشمندان پولدار ونه احترام سه ونه پلی بوردنه. شهادت هدانه که وه واقعاً کسی هسته که خدا وعده هدایه و مردم ره نجات دنه. عیسی مسیح محبت، صلح، فروتنی ره موعظه کرده. وه اتا نجار فروتن اما گت‌ترین فیلسوف بیه. وه مذهبی‌های ریاکار ره عصبانی کرده که تشریفات مذهبی ره بیشتر اهمیت داننه تا محبت به خدا ره. وره فقیرا، آدمای فروتن، توبه‌کارا و گناهکارا دوست داشتنه. وه کر، کور، افلیج، دیوانه و مریضا ره شفا دایه. وه حتی مرده‌ها رم زنده کرده. معلمی که همیشه سفر کرده و اتا جا بند نیه. وه رهبری بیه که بهترین زندگی با خدا ره وشونه نشون هدا. عیسی مسیح حتی خدا ره پیر ونگ کرده و آدما ره نشون دایه که خدا شما ره مثل اتا پیر دوست دارنه. خدا خوانه که پیر واری انسان جا ارتباط داره، اما اتا مشکل وجود دارنه. آدما هنوز گناهکارنه و خدا پاک و مقدس. گناه آدم پیامبر جه شروع بیه و آدما ره خدا جا جدا هکرده. فقط نجات‌دهنده دونسته که چیشی لازم هسته تا انسان ره خدای طرف بردگاردنه. یحیای پیامبر عیسی مسیح درباره پیشگویی هکرده که وه خدای وره هسته، کسی که بشر گناه ره شه دوش گینه. عیسی مسیح منجی هسته. قبلاً انتخاب بیه. آخرین قربونی وه هسته. هیچ وقت گناه نکرده. مقدس، کامل و سزاوار این هسته که همهٔ آدمای گناه قیمت ره وه پرداخت هکنه. بی‌گناهی که به عوض امه گناه معامله بیه. مقدسی که امه گناه جا عوض بیه. وه این کار ره امه وسه هکرده تا امه گناه جریمه ره هده. آدمای نجات وسه که اسیر گناه بینه. اون چیزی که آدم از دست هدا ره بردگاردنه، یعنی رابطهٔ با خدا ره. درسته که یهودیا و رومیا عیسی ره صلیب بکشینه، اما عیسی مسیح شه بخواسته که فدا باوه. عیسی مسیح قربونی بیه تا پیغمبرون نوشته به انجام برسه. وه اطاعت هکرده و قربونی وره بیه تا بشر گناه ره ونه جه بیره، مه گناه ره، ته گناه ره. اما عیسی مسیح زندگی‌نومه اینجا تموم نانه. 3 روز بعد عیسی مسیح مرگ جه زنده بیه، همینجوری که بنوشت بیه. اونایی وسه که وره ایمان بیارن که وشونم دواره زنده بوننه تا زندگی ابدی دارن. همینسه عیسی مسیح شاگردون ره وعده هدا که دواره برگردنه، اما این دفعه مثل پادشاه و قاضی روز قیامت اینه. اگه قبول هکنیم عیسی مسیح بشر وسه قربونی بیه، امام ونه واری مقدس بومی و ونه پلی زندگی کمی. آدما گناه وسه نمیننه مثل قبلاً که در حضور خدا دینه. عیسی مسیح بشر وسه اتا هدیه هسته، اما همهٔ هدیه‌های واری اول ونه اون هدیه ره قبول هکنی. تو چی؟